देखत हा, इन्हें पता नहीं का करे लागेन। बहरवासू मनई आइ गएन, लेकिन हमरे घरे के मनई नहीं देखात हैं। अब पता नहीं का करत है, वही भुतहुरी मोली आइ के। हैं? हियाँ हम परेशान होइ जात ही। केतनो करे धरे रहे, इनका सबके जरतइ रहत है। कहत हैं, काजनी कहाँ गए, ओका नहीं बोलाइ पावत हैं। यहीं ऐसे धरे, यहीं फेंक देती हैं। सहूर है या नहीं? का रे दुल्हनिया, ये बताओ, सब मनई आइ पहुँच गए हैं, अबहीं तक आइ है, यहाँ कीड़ा धरे, सूंघे आइ है। हमरे ऊपर पड़वा के नहीं, चोकरा ना करा करा, जानक नहीं। ला, भैंसिया ला। बैठाए हुआ मैं, खटिया कुचौनी तोड़त यहाँ है। तो का करे लागो का डालिया का सके? का जानी, वही से पूछा। वही से पूछा? हमसे काहे पूछत है? अच्छे, और हम तो का, आई और ही का? गाँव वाले से पूछे जाई। हम तो आई ही ना। तू आई हो तो लड़ी ढकेले आई हो, हियाँ जग जीते आई हो, रच कैसे पुच्च पुच्च करे। अरे बाप रे, हेतना लगाए, वो सब होतने पूजा लग जात यहाँ, देखत हा, होतने बेहन लगा है। तो ऐस लगावा, ऐस लगावा, ऐस लगा जात ना, तू ही तनी तनी ऐसे अरे तो घाम लागत है, धीरे धीरे लगावत अही। हियाँ जग जीते जाए जाओ, सोचत यहाँ बुढ़ऊ खुश हो जाई, ऐसे बुढ़ऊ खुश हो जाए, चाहे चूल्ही भाड़ में जाए, हमसे ओसे का मतलब है? अरे आवे लागू तो एक लोटा पानी नहीं ले आऊ, ये पियास के मारा चाहे मरिन जाए। बड़ा ये झरझरात अहै तो ओका पानी लइए, जहर न खवाई दी। जहर खवावे बैठी हैं, बस भुन्न भुन्न करे जाऊ ही जरे, बस और कुछ नहीं। हाँ, हम तो भुन्न भुन्न करतिन अही। अच्छा, तू मार के धान नहीं लगाए, बस अब बकवास जिन करे खेते में। काहे ना ओकर लाग आई का भाई साहब तोहार हम? हाँ, करतौ रहत बा मुड़े पे पचर पचर बोलत रही हैं सब जने। हरामखोरो, सब वही पार होई का हाँ। हमरे घरे में जितना है सब। हमइन तो हरामखोरिन अही, बड़ी नीक के अहइ ना, वही के लागी चाटत जा। केका चाटत है? वही मोटकी के, आउ केका? हाँ, मोटकी चाटत है। हाँ। तो का ना चाटते? हमका का करे चटबा, हमका का करे चटबे? तो मार के धाने लगाए। तैं सही से लगाओ एकदम उहे, जरा के आदमी का काटा है। आज तक कौनो हमार काम मिठान तोह सबके कि आजे मिठाई, हमेशा तीते त लागत है छिनारी के। तैं कमरिया निहुराए के लगाओ पगली, ऐसन खड़ा छिनार नाही तऊ। ससुर नाही त का जानी का हो जान पतो वही तोहार मार कमर ओमर निहारत है। तब तोहका समझाउत यही पगलाओ। रह दे समझावे के। हाँ, रह जा, अपने मन का करत रहा। बाबू हो। हाँ। आवा पानी पी ला। आ जाओ। हाँ बाबू। चलो, वहीं झुलवा रखा आवत है। ठीक बा, आवा जल्दी से। तो हैं तो हमारे खिनोखे खबाई रहू, अउ के हमार देखे वाला हबइ बा। आइ गे यहाँ माधुरी दीक्षित, नोखे के लैला, वही चोखे पे बैठा। छिनार बुढ़वा। बकवास जिन कर। हाँ, बकवास जिन कर। हमहिन तकियन धसी नहीं। नौकर लगी है ने। थक गए बाबू? हाँ हो, थक गए, देखा हमका तो यस के लागे खरीद के लइ आई। अरे हाँ। तब यार बेटा, फिर ऐसे पार का, निकालने उठे बा। अरे बाप रे बाप, बहुत तेज घाम लागत है हो बाबू। हमार तो जियरा जर जात बा एकरे छिनरी बतिया सुन के। मार ऐसा लागत है एसी में रहत, पक्का पिटाई के। हय ला, पिया। हाँ, हाँ, रह जा, रह जा। हाँ। बहुत ठंडा पानी लई आओ दुल्हन, जान ला। हाँ बाबू, नियारा तुरंते भर के आए हैं। हाँ, एकदम करेजा तो हरियर कई दिहू दुल्हन। हाँ बाबू, सही से बैठा, आराम कइ ला। हाँ, आराम का कैले, आवे में अड़बड़ानू कहूँ त नाय? नाही, कहूँ नाही। ऐसन जान ला तू, ऐसन गोड़े गोड़े आवत रहो, जान ला हमार करेजे ऐसन धुकुर धुकुर करत रहन, कहूँ गिर जा, लग लुग जाए, तो उहो सुई दवाई करावे के बहुत दिक्कत होइ जाते। तो कहे होत बाबू, तो हम दूसरे से पनिया भेजवाई दे। अरे नाही, जब तक तू ना आओ तू, तब तक हमका चैन कहाँ मिला करेजा। सही में करेजा तू कहत है। अरे मारे रहा नाही, तब हाँ वो सुने तो धकधकाई के आ जाए तो दिक्कत हो जाए। और फिर बताओ, तबियत तो तोहार ठीक बा ना? हाँ, ठीक बाटे। खाना वाना खाओ कि नाइ? खाना खाए है। हाँ, दुई बार। हाँ, तीन चार दाई खाओ कर। देखत नहीं, वो मोटकी कैसे खात है, अढ़इया जब लेके बैठ जात है, कम होइ जात है, झगड़ा करे लागत। अरे बाबू, हम बहुत बहुत खराब यही ना, हाँ। बहुत देख के जलत ही, एतना देख के जलत ही कि पूछबे ना करा। हाँ, तोहका बहुत देख के जरा थ, ओसे तनिके बच के रहू। पी ला हो पनिया। हाँ, पी लिया, तुहूँ पी ला। हम पी लेने। अरे हाँ, हाँ, नाला पी ला। रख दे, हम पी लेत हई। अरे पी ला, हाँ, रहन दे बाबू, हम पी लेत हई। पी ला। हम त हियाँ मूंग दरइ आइ हइ ने, पनिया तुहिन भर पी ले। एहर दे, एहर दे, पनिया एहर दे। अच्छा, दे, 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 उ हरहट अहइ, बहुत हरहट बाई। देखा, पूरा जुठार दे। बाबू, बहुत तेज पियास लग रहा है। आवत आवत हमार गला सूख गवा। बतावत यहाँ अरे, तो पनिया पूरा ले ले, देखा था। बेचारी पसीना उसीना चुई जाई थी, पिए ना दे। अरे, पिए चाहे जल के। कल लड़ा तू कैसे हो ना, ऐसन पसंद आपको मारी मरत रहबू हरदम। ए, ना, कैसे ना, कहे थी? देख के हम एका देख के जलती। जलत ही कहाँ जाई के? अरे तो ओकरे मुँह से पनिया काहे छीन ले? न चूल्हा बर्तन करी, न खाना बनाई, न खवाई केहू के। एक कमंडल पानी लेके आवे तो मार दायना झरत बाटे कि हम एका देख के जरत ही। अरे तो उ घरे काम नहीं करके आवत है? हाँ, दिनौ रात देखत नाही, मार करत बाटे। गोरू गोरुआरी आ चूल्हा बासन कइ के आए बेचारी। उ तो शरीर के बतावत बा बाप। असत के ससुर तो देखे जन्म केहू के ना मिले। हे भगवान, हे देवी पुता कजनी कहाँ? पर्वत के हुआ से तीन चार बीघा भर लगाए लेई छिनरी के। आज एक दिना आए हैं मोहे के देखावा, इहाँ नाम करे बरे। ऊपर से कहत ही, "इनका देख के हम जरत अही।" इनका देख तो हमार छाती वैसे जरत बाटे। हाँ, तो हाथ त जरत रहबे करे। भला बतावा, देखा त हमरे दुलहिनी के, जवन है पतोह के, एकदम पसीना पूरा निकला जात बाटे। चाट ले तू अब बढ़िया से, खट्टा खट्टा होई नूनखार, जेतना गैस बनाए है पेट फाड़ के निकल जाई, जाना। बड़ा बतात पसीना चुअत है, हम घामे में जुराई है राम, हमरे एकदम माला मौरी फेंक देबा। मार का बताई, हमार चेहरा देखे लाग नाहीं बचा बाटे। इनका छिनरिया के एसी में बैठाए हैं, ओ नोखे के पतोह हैं, हम ऐसा ही आए रहे उढ़री, बात आ रही बतावे। तू ऐसन देख के जर जाबू, एकदम राख होइ जाबू। हाँ, हरजाइया हुआ भाई। अरे तो का हो, का देख के जरत रहत है, हमरे समझ में नाही आवे। हम ना लगाब धान, ठीक बा? हाँ, हम ना लगाऊ धान, ठीक बा। कैसे ना लगाबू राँड़ क बिटिया, कैसे के ना लगाबू? चला, लगइही तोहरे बाप है। ना जाब। हम ना जाब धान लगावे। कैसे के ना जाबू तू? जब कहि देहे बाबू, अगर ई ना लगाई तो हम जेतना लगाए सब उचार देबे, एक एक उचार। अरे नहीं उचार जे। अरे भगवान। एक एक पेड़ उचारब, एक एक पेड़। हम चाहे मेहनत करी, चाहे जोन, ई ना लगाई तो हमहूँ ना लगाऊ, जेतना लगाए एक एक नीचे। अरे तो पगला, जवन लगाए हुआ का उचरबू? ऐसे उचारब, काहे ना करी? ई नाही खात बे का? हम घरे क काम करी थी, हियाँ काम ना करबै। हाँ, केतना करत हू त हमहीं जानत ही। सारा पूरा घरे क काम करी थी, ठीक बा? तू धान लगबू, हम घरे क काम करब। उ तो देखात बा के दुबरान बा, के मोटान है। तोहसी त ना घरे क काम होई, ना बहरे क काम होई। ई तोहर माई करत यहाँ, इनकर बाबू आइ के करेन ही न। घरवा तहार, का तहार अम्मा आई रहीन का करे? हे देखा, बराबर जबान लड़ावत बा, बोलत नाही है बाबू तू। अरे हम का बोली जब ई छोट आई, बड़ी आई हमसे। अरे छोट आई। हाय देख, बड़ी है तोसी। हाँ, होइये चालग्गी के भैंसिया ऊ। ना टुल्ली टाई, ढंगे से रहे। हाँ, अपना चालग्गी के आहू ने। हाय देख, हम तोसी बड़ी है। हाँ, का मुड़वा चढ़ी आवत या? और का? का मुड़वा चढ़ियो? चल धान लगाओ। चल तू जो धान लगाओ, हम धान ना लगाऊ। बाबू। हाँ। दबाई देम नटैया त मर जइही, साफ है। नहीं, नहीं। जाने रहा। मारपीट जिन करा। एक का कई दैया मारब। अरे मारपीट जिन करा। और ओसे ज्यादा एका कुछ काम ना करे का है। नहीं जा, देखे का, का जानत है, ऐसे पकड़ब इनका, ऐसे निपुर जाई। अरे, अरे, तो ना, मारपीट जिन कर। हाँ, ये हमार माई भैया हैं। जिन कर, अच्छा, ए, चल, चल। जो धान लगा। अच्छा, चल, तू लगवा ले ना, तू ऐसन संताप के मारी हम बन ना जाए। जा बाबू। अरे बिटिया। हम करिया हो जाबै। अरे नाही, ना करिया होबू, तोहका हम कम कौआ वाला तेल लिया देब और क्रीम लिया देब, चिकना हो जाबू। हाँ। ए बाबू हो। हाँ। हमका फेशियल कराई के पैसा देबे पार्लर में? तो हाँ, देखी फेशियल तनी मोहना हम खुदे तहार कर दिए भाई। हाय देखा ना। हाँ, मुहमा तो तावा क पेनी है, सब ऐसे जैसे भैंसा के ऊ नाही होत है, उहे जैसे फूला बा बस। तो मार मोटा। तहार तो ऐसा चुटकाइल के जैसन चुचका बा, तो का कहा? अरे तोरे तरह नाहीं रे कि कौनो फूक दे त उड़ू न पाई बढ़िया से। अच्छा। कम से कम पातर का भाग तले, कौनो ढकेले से ढनुक जाबू तू तो साफ है। क्यों रे? इनकर दावा देखा है, जाइए। आराम से। इनकर दावा। आराम से तो है, सबसे बड़ा जरा है, चला। लगाई कैसे? चले धान लगावे। नहीं, हाथ अइँठ देबे का टूट जाई। अरे नहीं, हथवा छोड़ पहिले, हथवा छोड़। ऐसे मुरेर देब, मर जाबू, तुरंत मर जाबू। चला, कैसे ना लगाबू? ऐसे मुरेर देबै, बरड़ जाई, हाथ गोड़ टूट जाई। हथवा छोड़, त लगावत बा ना, त। लगाई कि ना लगाई? लगाई, लगाई। लगाउबे कि ना लगाउबे? हाथ छोड़, हाथ छोड़। छोड़बे हाथ। छोड़बे हाथ, देखा कैसे बोलत बा। अरे चला, होई का? मारपीट जिन कर, चला धान लगावा। ठीक है। आवा, आवा, आवा। चला। ढंग से रहा, ठीक बा? काहे? अब वही इनका हम। ए, अच्छा सुना। कैसे दीदी सुने? अच्छा चला तही लगावा, ठीक बा। माने गुस्सा जिन करा, तू दीदी हऊ ना, जौन कहबू करबे। टूट के रहा जावा करत, काहे बड़ा दिक्कत यही हो। चला लगावा। ये बतिया पहिले बोल देत त ना मानित का? कबे से लड़त से बाटइ हमरे मूड़े चढ़ के। मारे रहा तो। गरियावत यहाँ, बड़ी गाला क तेज भई यहाँ। हम वैसे नाहीं लड़ी, तेज यहाँ। अरे नाहीं, आवा सिखाबू ना हमके लगावे। अरे तोरे बुढ़ऊ सिखावे, हम ना सिखाऊ। वैसे हमार जीव जरत बा तोहका देख के। सिखावे का, तोरे बुढ़ऊ लगवउतन काहे ना हुई? हम आपन इतना लै चलत है, लै चला उतना। लगावा, लगावा, आवा, आवा, लगावा। लगाऊ तू काहे नाही? अबे पंडित बोलाए परे का? पूजी खोले परे। अच्छा, तू आपन पहाटा ले चला भैया, तू आपन पहाटा ले चला। ए, हमार ना घुसे। कैसे हो? होई गई, चला। ए, ए, लगा लो धनवा। लगावत अही। मोहना म का छिरका दिया रे हरजाइया? ए छोटकी, का करता रे? ढंग से लगाओ छोटकी। ले हियाँ। अरे तोहरे सिवा के ख्याल करइ हमार? ले, ले। यहाँ पे शुद्ध प्लस गुटखा। हाँ। और हम कहाँ जाए? गए ना देता रे। हमार दुल्हा है, हमरे बरे लाई जाई, तोहरे सब बरे। तइ ही खाए लेत, हुआ बहरवा का निकल। अरे तनी देर सोहता है ले। लगावत रहा तू सुबह, कब्बे में हमार लगावत बाटइ। बैठा हो, तनी बताई तो का की बात। का भा? जाना ता? का? अबहीं कहत बाटइ, ए बाबू, हमरे बड़ा गर्मी लागत बाटइ। जाने? हाँ। कहा, बिरयानी ले आवा, खवाई दे। ऐसे बुढ़ौना से? हैं? हाँ। ये न कहीं नहीं? हाँ। बाहु ललचही यहाँ जान ले, बहुत जान ले, चटर पटर मन लागत है। अब जाना ता बाबू के ऐसे अरझाए बा जौनी जब हिस्सा लागइ लगइ ना, त पूरा अपना ललचिया के लगे। लइ लेइ, पूरा देखावे कैसे लेइ थे, मैं खुद पता चले कैसे लेइ थे। अरे। ए छोटकी, का करता रे? बैठी है, इनकी भाषण दे, ये धान लगाई, हम कब से लगावत है। तोहार बस चलइ ना, तू मोहना में हगि दे, समझू? खेतक पानी मोहे क मारत जा। पानी तोहर मोहन में डाल के पियाई देई। अच्छा, काम कर। तो का आग बाबा, हम निपोरू देबइ हम। सुन, बहुत फुहरी है तैं, जरा हम लगा बताई। जा। आउबे तबै धान लागी। अच्छा, केतना लगाऊ है बच्ची, एतना त हम लगाई जाए। अरे ए बच्ची के चच्ची, खेते में आवा। बड़ा तू गाला के तेज बाटू बहिनी, हम त जान गए अम्मा हमार। अरे माई, तू जा खेते में, ना भाई झगड़ै करे। आवा नहीं हम। अरे हमार सवत आई गई है। ठीक बा। जा, जा। कहाँ निकलत जा रे? चल, आवत आई ने, चल आवत आई। अरे तोर देवरान रे, सवत ना हटे, चल लगाओ। चला। जा। तोहरा नजर अच्छे जानत ही। हाँ, जा लगा। ला चुप्पे पकड़ा, आपन गुटखा ना खा, भट। जा। जिन खा। ले, जिन बाबू, खा। खाबा? हाँ, ले जावा। ले। हाँ, वो तो मोह बाए ना है भौका पलारिया साथ। दाई दा केतना लील ले पावे अघाई जाए। चला लगावा, चला। हम चाहे हमार गोड़ टूटे, चाहे हाथ पिराइ, लेकिन हम लगाऊ संगे न। चल लगाओ तई, देखी त कह। आ कहाँ तू भागा जात ह? चला वहाँ कहे दी माटी बराबर करे, पानी सही से नहीं लगा बाटइ। आ पूरा जूरी बेहन छीटा ओहर। गुंडा क नहीं घूमत आ, बार कटवाइ ले ह चिड़िया क घोंसला क नहीं। चला, चला। अब करत आई, बोला जिन, देखा, ढेला मत मार। कस रे, हमरे भतारा काहे मारत आ तई? अरे उ फेंकत रहे, हुआ खाल रहा, ठीक बा? अबइ त हम जाने तोहर भतार करिया, काहे हमरे बना मुहा तू। अरे छिनरऊ, हमरे भतार के लाइन मारत यह तू तऊ। तोसी अच्छा भतार त हमार खुदे ही बाटे। अरे ओकर मुहवा त जैसे तावा क पेनी रे, हम देखे नहीं का। कैसे के हम बर्दाश्त करत ही हरजइयऊ। कैसन के भैया है रे? कैसन के भैया है? कैसन के भैया है? तोहर गाला तेज भा है। हाँ? देखा। निपोरिन डाल तो का हम। ला। कैसन के हमरे भतारे लाइन मरबे? आपन भतार करिवा लाइ चट्टू काहे नहीं? हमरे भतारे लाइन मारत यह जगह। बाबू! तू, का भा? तू केतना भा? हम का मारता रे? अरे राम हो! देखा। ए, ई बतावा, तोहार झगड़ा काहे करे? ई बतावा। हाँ। ई तोहार भाई बा, हाँ। वहीं पे देखा तो आवत है, तू ओका मारत है। अरे, हमको कुछ कहा का यार? मरला के दावा, तोहार दावा होई के बा? का भा? का भा रे, तू का भा, का काहे? देखत ना है का? अरे, का करिया ना? ए भौजी, ए। अरे, हमरे अखिया पेल दीन रहन रे। ए, अरे, भगवान, अरे छोड़ दे, तू का करता? धान लगावता, झगड़ा करता। अरे भौजी, अखिए में पेल धरे हमरे। तोहने एकदम से जीव अखा छाइल है। हट रे। अखिए मार दे हमरे। अब हट गया, मार मुड़ा, मार मुड़ दे भौजी, बताई देत है। ले, हाँ, जा। समझाओ लेन कहा जाइए उनके। ना भाई, हम निपोर जाओ बेन कहा। कैसे छुए, बताओ? अरे लड़। ए, माई का बताओ बा। ऐसा है, दूसरा निकला, पहले बताई। खेतम जा। ए, चल, चल। हटा। का लगावा? तू ही ने मारा हियान खेते में। हाँ, ना लगाओ बा। हाँ, जा, जा। हाँ, ना लगाओ। जाम से लगाई ले। चल बेहन उठाओ। एना का ता, एना हो हम डरम में काट के फेंक बेहन उठा बाबू, हम बेहन उठा। परानी का। बेहन उठा फटाक से। उठाओ। हाँ, नौकर लगाए हमसे। ससुर का नाती तो है का भाई? दे भाई, 1 किलो चावल लाई खाई ले, जा जाओ। तोहर सबके हंडा फोड़ डाल हम। हाँ, बेहन। हम जाते हैं। हम त नौकर लगी है, तोहरे माथे हारा है, जौन बनबिज्जू बना बैठा रहता ना दहिजरू, तोहरे माथे हारी है बस। तो का कर रे झगड़ा? चाहे मरवावा, चाहे नचवाए, खवाए जा हमका। अरे ससुर का नाती, इतना मोट मोट। तू तो बोला जिन। कम पाई जाई। तू बोला जिन। तू तो हमारे के देख के फार खात रहा तू। तोहका त बिना नमक तेल के खाई हम, जान जाई कि मास ह। चाहत यहाँ कवन दिन होई। हम जात हई, लगावत जाओ, हम बेहन लेके आवत हई। अरे राम हो, इन्हने एतना निर्दयी हैं, हमहूँ ना लगाउब, हमार दिमाग खराब होत बा। लगाओ रे, लगाओ। ई केतना केतना लगावत है? हमारा सहू नाम रे, का करी रे? ई बता, चार चार पेड़ लगावत है, इतने में हियाँ लागी, हियाँ लागी, इहे में देखत है, नाश करइ आई है तू।